Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra kara waktu sa. Cina ro angi, sa'e ro ari, ta tu'u mena. E Ijal, auk di ngaha kaim nggomi re. Labo wura puasa ke. Na'e runtu ntu nggomi akem da puasa. Tana'o ku puasa mori re, made de kam nais re, ando loam kapos, auk osu ne'em wa'a tando Ruma ka. Batu jap nahu tipu waram bata ke ni. Mbei jas to'i ni. Nahu ka hidok re. Dou ma puasa, wati loa ngaham ndake kalose na bata. Eh, cou ja ma nggahi dou ma puasa loa ngaha Ijal e. Nahu ke cuma tes perlengaan ndai pa. Ma kasi adem eda nahu ma hido atau wati, edem pa. Ti waram kalai. Poda hidom? Poda, ndoke cara pu. Ancei e. Cara pu ndoke. Eh, nahu mua wa'um re. Nahu ka hidok re. Kombi ruju kaik cihu ni. Cous nggomi re. Sandede mpa aun kalenga angi ndai re Ijal. Ringu pa nahu ni kabatak puasa lao bungkas mporo wali. Lenga e. Oe lenga. Ma ne'e bade lenga ro, da puasa kai nahu ni sanai ake. Iyo. Ndake re. La Yati ke telpon ba nahu nggori ngaha sao menunggu ncau HP na re. Bune da na'e kai nawa nahu. Mai nahu re bungka puasa ni lenga. Heits, kombi selingkuh la Yati re lenga. Laina lenga e, ba kola tuta sabinci ake da ca'u kan hanta telpon re. Ne'e ba nahu re, hanta si telpon, ain menghindar kandede. Ain pa topang kombi re. Te si mpoa kai eli na. Ncara rawim re. Ando ku kati'i pu tuta nahu ke lenga e, ne'e mu boe kandede ba nggomi. Ndake. Iyo, bune ta? Oe lenga e. Kabune ku caran honggo nahu ke, loa kaina woko mboda lenga e, bantu pu nahu, sakali ake mpa. Terus? Ngupa pu caran lenga. Tuta nggomi ke pangka Pulau Kambing iu nahu lenga e. Moda pa urusan ede, kere saliri nahu ke. Lao kere saliri nggomi re, wura pa di tuta nggomi pede re, puri sara fare lalo re. Kombi na loa pa woko mboda, kerem kalai ka nggambi sara'a. Kere tuta mpoa pa ma kosong re re. Buci kerem kalai re, wi'i ese tuta. Lao eda angis lao la Yati pede re, kani pa songko nggomi re, ain kakola kandake. Kosong re. Pokoknya, nggomi pede re nahu pa di ma nuntu na eda angis lao la Yati re, midi pa nggomi re, aina nuntu kone sato'i. Oh my Yati, I love you. Ta tes poda ku, bune cinta la Yati di nggomi re. Siapa takut? Aina du mboto tala nggomi re, kacaca karu'um nahu tutam pede re. Pokoknya nggomi re imbi pa nahu, ringa re. Ringa ro. Dae Ijal. Oh, Dae Ijal. Irae sa'e. Samada ja ba mada ita sa'e. Ain kabunga melati weki ari e, lao da hantam telpon nahu re. Irae sibuk si mada sa'e. Satenga made wali eda ku kani la Yati ke, lao puasa ma leke ke re. Eh, Yati, kani kataho, na ore ma kidi upacara pede re. Tio pu tuta dou ne'em re Yati e, wa'ur caru kocun re. Fitnah ka. Fitnah au, ne'e rabi randam nahu, labo songko-songkom re, sara sahe ra jara ha, ma ne'e ro. Ha? Runcu ra songko ta re sa'e, loak ra bade poda ra wati na nggahi sia aka ka. Runcu ra lenga e, di bade kai. Runcu si songko ke, iha nasib cinta nahu di nggomi ni ari. Wajo ra e. Ala, ala, ala. Ede si ari. Irae, ncir hubungi wali mada ita re. Ma lao kai ku Yati e? Wati wa'u ku ne'e angi lao kene keronge mada e. Ma edar cinta la Yati di nggomi re lenga, berarti la Yati ka hampa ba cinta online pa di nggomi re lenga e, wati cinta podana, kone kolam ede ti ca'un tarima ba sia. Eh, gara-gara nggomi ko engga songko. Lembo ade lenga e. Mata di ta ele, ta do